داخنامێو پەی تافی پۆژیای. هۆ تاف شیرین تۆفاندارەکەم، هۆ دۆس دیرین پەڕهاوارەکەم. ئەژنیم بە تیرە و سەختی پێکیانی، تۆی دیوار نریا و بتۆن پێچیانی. میاوەنە ڕەنجت بە سەرامانە، هامدەم و داخا و هامڕاو زامانە. مزانوو بە ئێشێ جە دنیا کنیا و جە ڕەنگا کەوتە و جە جما بڕیا. سرشتیچ نەبۆ پەی وەش کریا بی، سازدەرش ئازاد ئەتۆ گیریا بی. یاوا بیاگێ و پاسە بێچارە، دیوار و موورێش ڕاپەی بنیارە. دیوار ڕەنگکەر و ڕۆزگاریت بۆ، هەراڵ نیشاندەر ڕاگوزاریت بۆ. خاترت هەر تاو پێکۆ بە خارێو، شۆقت هەر دەمە کێشۆ ئۆ دارێو. قازی دیوار بۆ سیمان یاسادار، یۆشا پۆلیس و ئەوشا دادیار. دیوار برمانۆ کێ گۆشدارت بۆ، چێش دڵگیرت بۆ، کێ دڵدارت بۆ. هەراڵ برمانۆ چون بلۆ دەنگت، چون بۆ ئاواز و چون بۆ نەڕەنگت. سەد جمش پەنە و دەس و باڵ بینیا، سەد هاوار چەنە و هاواری چنیا. شیرین تافەکەم، تافە شیرینم، هامدەم و هامڕای کەیا دیرینم. ئانە کە تۆش چا پا جۆرە گەسەن، چوولاوە گەرە و گۆراڵاش بەسەن. چاگە بە دیوار چەنی تۆ دوا، چوولاوە خونچێ بە تێڵێ کوا. بە داسێ مەیا دۆر و ئاسکارە، بە مشار لچێ وڵا مارارە. ئاوەی گێرا و زیندانی کەرا و سژدە پەی سیما و وێرانی بەرا. ئینێ مەوینا سەعب و شەماڵی، شنە و بەیانی و گڕە و خەیاڵی. مەژناسانە سێ قرمە و قەڵبەزا، وەش دوختی تاف و تەڵانە بەرزا. ئیسە ڕێنیش گرمەنا چانە، داخۆ چێش ویەرۆ جە ماڵ دۆسانە. بێ تۆ مشیۆنە حاڵشا چون بۆ، ڕۆشا چون ویەرۆ شەوگارشا چون بۆ. حاڵ و نەمامە بەرزە وەزەکا، چنارە ڕێکە شیرین تەرزەکا. هەرزەڵ نشینێ لاگۆشە بانا، گرۆ کۆمەڵێ دەسە و جوانا. سۆتە دڵدارێ شەو مانگەشەوا، بێ تۆ چون شانە و چونان سرەوا. بێ تۆ چون ویەرۆ ڕاز و نیازشا، کێ گۆش مدۆنە سەڵا و ئاوازشا. باڵا نەمامێ هەرزەڵ و بانا، ڕازێ دەروونی پەی کێ موانا. تافە شیرینی شیرین ئاوازم، هامدەمە دیرین شەوانە ڕازم. ئینێ مەزانا تۆ چێش بیەنی، چەنی کام وەختا ئاما و شیەنی. پرژەت ئۆ چارە و کامین هەسا دان، تینت جە کامە سۆ سۆتا ئەسان. ئینێ بەس ئاوەی خوڕەت مزانا، بە هاڕە و هاوار ڕوو بە تەڵانا. دەنگت دەسەمل دۆشاشا نەبیەن، ئەنە زیای بەرەو کۆگاشا نەبیەن. نەبیەن بە موزیک شەو و شەوگارشا، تێکەڵ بە پچە و خەم و خەموارشا. داخمەن ئاڵبارێ شەماڵیت نیەنێ، دەما کەیلە عەتر وەشخاڵیت نیەنێ. تۆشا نەنیشتەن تۆی دەروون و دڵ، نەگێڵان ویرشا دۆرتەنە خجڵ. هۆ تافی شیرین جە دەنگ وزیاکەم، هۆ ناچار کەوتەی چارە شێویاکەم. تا ڕوێ هەواش چا گوزەرەوە بێ، چا سەموون ماوای زیاندەرەوە بێ. بەختو من و تۆیچ هەر پێسە ژمارۆ، من وێڵ و شارا، تۆیچ ڕۆت چون ئارۆ. تۆ پا وەزعێوە و تۆی بتۆن پێچیا، منی زامزەڵە و جە یاران جیا. بەڵام گیانەکەم دۆسی دیرینم، زامان ئاوەردەی دڵ زویرینم. ئارۆ هەرچەندە تەم و تواڵیە، کەیلە پوویان و نەوەهاڵیە. هیزیش نیشتەن و چلێ مژمارۆ، تەماش بەسێنە و نمێش باز بارۆ. ئانەی بزانە سرشتی یاسان، کۆنە مۆ بلۆ چ سووک چ ئاسان. چیڕانە کۆنە چن پێ گێرۆرە، چاڵە و تەقا وێش خاستەر بەرۆرە. دماو ئی تەمێ گۆراڵێ شادی، مزیانە و گێڵنا بەزم و ئازادی. پۆل پۆل مەیانێ جە خێڵ و یارا، خاڵێ نەخشینێت وزا وە سارا. جا ئەر تەمەنی گەڕێ ژاردێنە، منش پێتانێ و نیانێش چێنە، تۆ جیاتی منیچ ڕەسا کەرە دەنگ، بە دەسووری وەش ڕێک و وەش ئاهەنگ، پەیام و ئارۆیم بیاونەشا پەنە، واچە هەزار جار وەشڵەیشا پەنە. پێشکەشتا بۆ سیامەند هۆرامی، ڕۆ 12/5/2016.